Ислам динда цӀийиз хьанвай аялдиз талукь тир крар. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Гьелбетда, идакай рахадайдалай вилик, гьар са мусурманди эвленмиш жедайла муъмин дишегьли къачуна кӀанзава. Ва гьакӀни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал: تزوجوا الودود الولود. Кас пара кӀандай ва аялар хадай сагълам. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьайвал: فخذ ذات الدين, вуна динэгьли къачу, иманэгьли къачу. Ва Аллагь Тааладиз дуьа авуна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа тӀимил авайди иманэгьли. Ахпа гьар са муъминдиз несил ва уммет чӀехи авун патал хъсан ният хьана, Аллагьдиз дуьаяр авуна, себебар кьуна кӀанзава. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди чаз чирнава, уьмуьрдин юлдашдиз мукьва жедайла ихьтин дуьа авун: بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Яни Аллагьдин тӀварцелди башламишзава: я Аллагь, чун, вуна чаз гузвайди шейтӀандикай хуьн вавай тӀалабзава. Имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда лагьайвал, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: гьа и дуьа авуртӀа, шейтӀандивай баладиз са чӀавузни зарар гуз жедач. Ахпа Аллагь Таалади бала гайила Аллагьдиз шукур авуна кӀанзава. Ва имам Тирмизиди риваятнава, сагьигь лагьанва, эрчӀи япал азан гайитӀа хъсан я вахтдикай. Амма чапла патаз, яни сагьигь гьадис атанвач. Яни сад лагьай сунна азан я ва кьвед лагьайдини хурма чӀукьвана гьадан яд аялдин сиве амна кӀанда, сад лагьай руфуниз физвай шей, яни михьи, ширин шей хьурай. Яни хурма тахьайтӀа, химия галачир маса михьи шей хьайитӀани жеда. Ва имни ижма я, сунна я. Мединада асгьабийриз балаяр хьайила Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди патав гъидай тир. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام хурма чӀукьвана гьадан яд сиве туна ва Аллагьдивай берекат ва хийир-дуьаяр тӀалабдай тир баладиз. Ва хьана ирид лагьай юкъуз, аялдин такьатдиз, вичин къуватдиз килигна, та гьадди булугъдив агакьдалди суннат авуна кӀанзава. Яни гада аялдин авратдикай артух кӀус атӀузвайди я. Ва гьакӀни гьадисда лагьанва, ирид лагьай югъ атайла тӀвар гузва. Бубадин хиве ава хъсан, гуьзел са тӀвар хкягъна аялдиз гун. Гьа хьи къуз, сад лагьай къуз гайитӀани жеда тӀвар. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди гада хьайи чӀавуз икӀ лагьана сагьабийриз: сенфиз заз гада хьана, за Ибрагьим тӀвар эцигна, лагьана. Ва гьакӀни суваб кӀвалах я ва сунна я, ирид лагьай юкъуз, гада ва руш фаркь авач, кьил туна, чӀарар алцумна аялдин, гуьмуьш ва яки пул кесибриз гузва. Яни гьа аялдин чӀарар гьикьван залан ятӀа, гьакьван гуьмуьш. Ва гьакӀни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди эмир ганва ирид лагьай юкъуз акьикъа ая лагьана. Яни гьайван тукӀвазва, хеб ва яки гьер, Аллагь Тааладиз шукур яз ва кесибриз гузва. Ва гьелбетда, са пай ва яки пара пай жуваз туртӀани, са машатвални авач, адакай чун гила архайин гегьенш рахазва. Чаз вад гьадис ава, гьам кӀелда, иншаллагь, ачухарда. Ва идалай кьулухъ халис рикӀив Аллагьдивай суваб кӀанз аял хуьн ва дидеди нек гузвайди я, гьатта нек авачиз хьайитӀани, пулни гана масадав нек гуз гана кӀанда, инсандин нек. Ва гьакӀни имам Бухариди риваятнава са табиинрилай атанва, сунна я тебрикар авун ва хийир-дуьа авун, хъсан гафар лугьун бубадиз. Ихьтин гафар лугьуз жеда: بارك الله لك في الموهوب وشكرت الواهب وبلغ أشده ورزقت بره. Ва бубадин хъулузва: أجزل الله ثوابك. Мусурман къеле ктабдай килиг жеда. Аял дуьньядиз атана, ирид лагьай юкъуз Аллагь Тааладиз шукур яз акъикъа авуна кӀанзава. Къенин чун сад лагьай гьадис, 1364 лагьай гьадис, Булугъ аль-Марам ктабдай, Абдуллагь ибн Аббаса лугьузва хьи, Аллагь рази хьуй гьадалайни бубадалай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди Гьасан ва Гьусейнилай акъикъа авунай. Кьве эркек гьайван тукӀуна, са риваятда кьуд. И гьадис заиф ятӀани, амма маса сагьигь гьадисри, къуват гудай гьадисар пара ава. Бурайда аль-Аслами лугьудай сагьаби ва табиинрикай аль-Гьасан аль-Басри ва маса алимри, яни гьадисриз килигна, фарз лагьанва акъикъа авун мумкинвал авайдаз. Имам Бухари ва масабуру риваят авурвал, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: مع الغلام عقيقة فأهريقوا عنه الدم وأميطوا عنه الأذى. Гада хьайила акъикъа ая, гьайван тукӀуна, вияр экъиш ая ва аялдилай зарар алудая. Вуч лагьана? Зарар алудая. Ва маса гьадисда атанва: كل غلام مرتهن بعقيقته. Гьар са жезвай аял ийизвай акъикъадихъ галкӀанва. Яни гьадисда лугьузва хьи, аял залог хьиз я та акъикъа ийидалди. Яни аялдилай хийир къачуз жеда. Ва я хьи, мана, акъикъа авуртӀа, диде-бубадиз шафаат ийизва къияматдин юкъуз аялди вичи. Ва гьакӀни фарз лагьанвай алимри и гьадис субут яз кьазва, имам Агьмад ва масабуру риваятнавай, сагьигь гьадис я. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرهم عن الغلام شاتان وعن الجارية شاة. Аллагьдин Расулди эмир ганвай, Аллагь Тааладиз шукур яз гьайван тукӀукӀ лагьана, гада хьайила кьве хеб, руш хьайила сад лагьана. Ва муъминди, мусурманди има терг авуна кӀанзавач. Гьатта имам Малик ва Шафии, Агьмад, رحمهم الله, яни фарз туш, сунна я лагьанватӀани. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис, муъминрин диде тир Аишади лугьузва, Аллагь рази хьуй гьадалайни адан буба Абу Бакр Сиддикьалай, رسول الله صلى الله عليه وسلمди эмир ганвай, гада хьайила кьве хеб ва сад хьтин, ва руш хьайила са хеб тукӀукӀ лагьана. Гьадис имам Тирмизиди риваятнава ва сагьигь лагьанва. Гьадисда вуч лагьана? Аллагьдин Расулди эмир ганва. Яни мумкинвал аваз хьайитӀа кьвед тукӀвазва гада хьайила, сад тукӀвадай мумкинвал аваз хьайитӀа, гьамани жезва. Ва руш хьайила сад тукӀвазва. Ва гьакӀни герек атана, мугьманар пара аваз, кьвед-пуд артух тукӀваз кӀан хьайитӀа, мадни машат авач. Гьатта бязи алимри, яни малар, жунгаварни тукӀваз жеда лугьузва, амма ваз як пара кӀан хьайитӀа, гьи хипер Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал ва амал авурвал вичи, гьа хипер тукӀуртӀа хъсан я, я як пара кӀанзаватӀа артух тукӀукӀ. 1368 лагьай, яни эхиримжи гьадис я. رسول اللهди صلى الله عليه وسلم лугьузва: كل غلام مرتهن بعقيقته تذبح عنه يوم سابعه ويحلق ويسمى. Гьадис имам Агьмада ва масабуру риваятнава, сагьигь лагьанва Ибн Мулаккъин, Ибн Гьажар ва масабуру. Гьадисдин мана: гьар са жезвай аял вичин акъикъадихъ галкӀанва, залог хьиз, ва ирид лагьай юкъуз гьайван тукӀвазва, аялдин кьил твазва ва тӀвар гузва. Алимри лугьузва: буржни къачуна вахкуз жез хьайитӀа, акъикъа авун хъсан я. Акъикъа, яни бубадин хиве ава, гьадавай ихтияр къачуна чӀехи бубади ва яки мукьвабуру авуртӀани жезвайди. ЧӀехи табиинар тир Мугьаммад ибн Сирин ва Гьасан аль-Басри хьтин табиинри лугьузва: гьатта еке хьайилани эгер акъикъа авунвачиз хьайитӀа, авуна кӀанда. Эгер и тукӀвазвай гьайван гьихьтинди хьана кӀанзаватӀа лагьана хабар кьуртӀа, бязи алимри лагьайвал, гьа къурбанддин шартӀар я, яни виридалай гъвечӀи гьайван, ругуд варз хьана кӀанзава ва йис хьайитӀа лап хъсан я гьадалай чӀехиди. Ва гьайван вични, яни вилер, япар, кӀвачер, беден сагъ-сагълам незвай, хъвазвай гьайван хьана кӀанзава. ТукӀвадайла гьелбетда бисмиллагь лугьузва ва ихьтин гафарни лугьун хъсан я: بسم الله، الله أكبر، اللهم هذا منك ولك. Яни Аллагьдин тӀварцӀелди башламишзава, Аллагь Таала виридалай чӀехи я, я Аллагь, им вуна ганва ва вун патал тукӀвазва, фулан касдин хва фулан касдин паталай акьикъа яз. Ва тукӀуна як чуьлуьдайла кӀарабар хун тавуртӀа хъсан я, бязи салафрилай атанва амал. Сагьигь гьадис маса авачтӀани. Ва гьакӀани алимри лугьузва, къурбанд сувариз, яни са гьайван тукӀуна, гьам акьикъа, гьам къурбандар акӀ жедач, кьилди-кьилди тукӀуна кӀанда. Ва якӀар алимри пуд чкадал паюртӀа хъсан я лугьузва. Жуваз запас тазва, холодильникда са пай, са пай незва хизандихъ галаз, са пайни садакьа гузва. Ва са пай садакьа гана, са пай жуваз туртӀани жеда, пара пай жуваз туна, тӀимил пай садакьа гайитӀани жеда, гьатта вири жуваз туртӀани акьикъа гьисабзавайди, акьикъа дуьзгуьн я. Ва якӀукай къадагъа я, гьарам я, маса гуз жедач, гьатта хамни, кӀвачерни. Вири садакьа гана кӀанда, незвачиз хьайитӀа. Ва хьана 7 югъ жедалди дуьньядилай фенвай аялрин паталайни акьикъа гана кӀанда лугьузва бязи шафии, гьанбали мазгьабда авай алимри. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمлай вичин дуьньядилай фенвай аялрилай ганва лагьай риваятар авачтӀани. ЯкӀукай хуьрек авуна гайитӀани ва гьакӀа як гайи паюртӀани са машатвални авач. Хуьрек авуна гайитӀа лап хъсан я. Гила тӀвар эцигна месэла. ТӀвар эцигун бубадин хиве ава, ва адаз гьахъ пара ава, ва эвердайлани бубадин тӀварцик эверна кӀанзава, фулан касдин хва я лагьана. Аллагь Таалади Къуръанда лагьайвал: ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Мана, абуриз чпин бубайрин тӀвараралди эвер, гьа гьакӀа адалатлу я Аллагьдин вилик. Ва гьадисра атанва Къияматдин юкъузни фулан касдин хва фулан кас лагьана эверзавайди. Ва тӀвар эцигунни бубадин гьахъ я. Ва гьадан хиве ава. Ва тӀвар эцигдайла, гьелбет, хъсан, гуьзел, рагьат тӀвар эцигна кӀанзава. Ва чидайдавай хабар кьуна кӀанзава, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин патав къведай тир асгьабияр, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام виридалай хъсан тӀварар хкягъиз эцигдай тир. Мугьажирар Мединадиз хтайла, сад лагьай аялдал Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام Абдуллагь тӀвар эцигнай. Ва Абдуллагь бин Салам лугьудай сагьабиди лугьузва вичиз гада хьайила, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин патав гъайила Юсуф лагьана тӀвар эцигнай. Ва виридалайни пара Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай тӀвар Абдуллагь ва Абдуррагьман я. Гьадисда атайвал ва гьакӀни Къуръандани, месела, лугьуз: وأنه لما قام عبد الله يدعوه. Ва маса аятда: وعباد الرحمن. Яни санал Абдуллагь, санал Абдуррагьман. Маса аятда лугьузва хьи: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Абуру Аллагьдиз дуьа авуртӀани, Рагьмандиз дуьа авуртӀани, Аллагь Тааладиз гуьрчег тӀварар ава. Ва асгьабийрик 300 Абдуллагь тӀвар алай сагьаби хьанва. Бязи тӀварар ава макругь я, яни эциг тавун хъсан я. Малаикрин тӀварар, яни Жибраил, Микаил, бязи алимри лугьузвайвал. Ва гьакӀни, яни вичи вич михьзавай, хъсанвилиз акъудзавай тӀварар, яни Иман, Такъва, Ислам, Мухьйиддин, Шамсуддин, яни диндин рагъ лагьай чӀал, диндин чирагъ, Иззуддин ва гьакӀа. Ва амма гьарам тӀварар, яни машгьур кафирриз хас тир тӀварар я, ва куфурдиз, гунагьдиз эверзавай тӀварар я. Аллагь Тааладилай гъейри маса ибадатриз тӀалабзавай, къалурзавай дуьаяр я. Месела, Абдушшамс, Абдулкъамар, Абдулгьуьсейн, Абдулгьасан, Абдулказим, яни Гьуьсейнин лукӀ, бенде, ракъинин лукӀ ва гьакӀа. Ва гьакӀни Аллагь Тааладиз хас тир тӀварар я: Ар-Рагьман ва яки Рагьман, Ар-Рагьим, Ал-Халикь, Ал-Бари, Ал-Къуддус, Ал-Мугьаймин. Ва гьакӀни къадагъа я Мугьаммад Абулкъасим лугьун, вучиз лагьайтӀа Пайгъамбардиз хас я, عليه الصلاة والسلام. Амма Мугьаммад тӀвар гьелбетда эциг жезва ва ам виридалайни гуьзел тӀварарикай са тӀвар я. Мугьаммад, Агьмад, ибур чи Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, тӀварарикай я. Ва гьакӀни ихтияр авачир тӀварар я Къадил-Къудагь, яни къазийрин къази, ва яки пачагьрин пачагь ва гьакӀа Нариман я. Чна хабар кьуна кӀанзавайди я аялдал тӀвар эцигдай вахтунда чирвал авай са инсандивай, хъсан тӀвар жедайвал. Сагьабийри гьакӀа хабар кьазвай тир Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдивай. Яни чин тийиз эцигнава, эгер чир хьайила кьулухъ пис мана ава ва яки куфр, динсуз гафар, тӀварар я, гьа чӀавуз фарз я ам дегишар хъун. Са сагьаби дишегьли авай тир, тӀвар Асия тир. Яни Аллагьдиз аси дишегьли лагьай чӀал я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана: вун Жамила я лагьана, яни иер, гуьрчегди. Вичин уьмуьрдин юлдаш тир Зайнабан тӀвар Барра тир, дегишар авурди я. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди тӀварар дегишар авур сагьабияр пара хьайиди я. Ва гуьзел ва гуьрчег тӀварар пара аватӀани, виридалай хъсан тӀварарилай башламишна за са 120 тӀвар кьада. بسم الله. عبد الله، عبد الرحمن، عبد الرحيم، عبد الحليم، عبد الحكيم، عبد الكريم، عبد القدير، عبد القادر، عبد المجيد، عبد الملك، عبد الرزاق، عبد العزيز، عبد المليك، عبد العليم، عبد اللطيف. Гила Къуръанда атанвай Аллагьдин пайгъамбаррин тӀварар: Адам, Нугь, Ибрагьим, Исмаил, Исгьакъ, Юсуф, Юнус, Айюб, Шуайб, Муса, Гьарун, Ильяс, Зулкифл, Давуд, Сулейман, Иса, Ягья, Закария, Идрис, Лут, Шис, Якъуб, Аль-Ясаъ, Ильяс, Салигь, عليهم السلام جميعا, Аллагьди салаватар ва саламар абурун виридан винел хьуй. Ахпа ибурулай кьулухъ виридалайни хийирлу инсанар тир асгьабияр: Абу Бакр, Умар, Усман, Али, Талгьа, Зайд, Саад, Муаз, Аббас, Жафар, Гьамза, Халид, Мусъаб ва масабур. رضي الله عنهم, Аллагь абурулай виридалай рази хьурай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин уьмуьрдин юлдашар тир муъминрин дидеяр: Хадижа, Савда, Аиша, Гьафса, Зайнаб, Сафия, Рамла, яни Умму Гьабиба, Гьинд, яни Умму Салама, Жувайрия, Маймунат, ва гьакӀани жарияр тир Мария, Райгьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин аялар: Къасим, Абдуллагь, Ибрагьим, Зайнаб, Рукъайя, Умму Кулсум, Фатима. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин пак тир муьжуьд хтул: Гьасан, Гьусейн, Мугьсин, Али, Абдуллагь, Зайнаб, Умама, Умму Кулсум. Ва ахирдай са тӀимил гуьзел тӀварарикай гадайрин ва рушарин: Агьмад, Билал, Асад, Усейд, Анас, Унейс, Сабит, Башир, Басир, Жасир, Гьабиб, Сабит, Гьузайфа, Рашад, Гьамад, Гьарис, Гьатим, Халил, Салим, Сугьайл, Аббас, Саид, Салам, Салим, Лукьман, Мансур, Муслим, Насиб. Рушар: Асия, Сана, Амина, Асма, Сурайя, Гьанифа, Гьалима, Марьям, Нура, Муниба, Мунифа, Афифа, Салма, Сара, Гьажар, Латифа, Азиза, Гьамида, Гьава, Гьая, Вафа, Шифа. Гьа идалди бес я, والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.